Yo, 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 unfa a nango dee sëmbë, long time, a longi u an bi miti, ma u dë, faja faja ku dee tune. Gentil toona ko baka ku wan faja dancehall, ku dee faja tune fëën de kai Piki Mujëë, tjë, tjë, tjë. Wë nöö un musu kabakaba u sa teki di 10 u di liba aki. Jama, nöö di 10 u di liba aki, nöö dë faja faja ku i poku u Gentil. Sëmbë i an abonné, wë un musu abonné direct, omdat i dë, a o këndi. Dee soni wan fekete, dee soni dë dë dë. Wan beat a dë faja faja taku. Ai, dë o Janet. Jama, nöö fa a longi u an bi miti ën, da mi ko bai unu nöö, asten ku i poku u Gentil, de o kumutu di 10 u di liba aki. De o dë, ai. Un sa taa dee oto faja faja tune dë taku. Biga a longi u an bi miti. Jama, nöö mi pëë di poku u Gentil da unu. Ee i fon böön folöki di clip fëën. Dee mujëë sëmbë akiti. Amaka o ma che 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 che. Bebe lo bi che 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 che. Bempe lo bi che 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 che. Godo lo bi che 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 che. Eso la o ma che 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 che. Jei fasi nöö di sënda, di 10 u di liba aki. Faja faja ku di poku u Gentil. Jama. U taki. Wetiti fi che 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 che. Sonio chanti che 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 che.